जमे हुए कविजन, हमार गौरव महाराज, बबलू महाराज, अखिल भारतीय हमारो दिनेश महाराज, जगदीश महाराज आणि आतेर जो पंचमंडळ हमेन उपस्थित किदे सज्जन हो, ओन मार कोटी कोटी प्रणाम। तंटामुक्ती अध्यक्ष, सरपंच, नायक कारभारी, गोर शिकवाडी अध्यक्ष, संपूर्ण लोकुर पावदर्शन लेतानी आज जो कार्तिक स्वामी पंक्ती निमित्तती ई कार्यक्रम आयोजित किदे, ओन कोटी कोटी मारो प्रणाम। मारे कार्यक्रमेन सुरुवात करू छु। काई चूक भूल वेजा पदरेम लीजो, म वडा कोई ज्ञानी पंडित छेनी, तमार गामेम पेलो वेळ छ मार। सर्व संतांशी माझा नमस्कार। श्री सद्गुरु माऊली ज्ञानसागर, तयाच्या कृपेने हे घर मज दिसोनिया। देवाच्या दारी उभा क्षणभरी, तेणे मुक्त चारी साधविल्या। हरिमुखे म्हणा, हरिमुखे म्हणा, पुण्याची गणना। असोनी संसारी जीवे खरी, वेदशास्त्री उभारी बाह्य सदा। ज्ञानदेव म्हणे व्यासाची खुणा, द्वारकेचा राणा पांडवा। गोपाल कृष्ण भगवान की, जगद्गुरु सेवादास महाराज की, ज्वालामुखी जगदंबा मातोश्री की, तपस्वी रामराव महाराज की, श्री काकड़शेवली महाराज की, कार्तिक स्वामी महाराज की, जेतालाल महाराज की, सती सामकी माता की, माननीय वसंतरावजी नाईक की, सद्गुरुनाथ महाराज की। तोरा हाक मारू दे जावारी रावे। शक्ती बंजारा जमादार कुलदेव जगद्गुरु सेवादास महाराज। साधू संत की आदिगण मिला, रंग रूप नाही त्याला। पार्वतीचे लग्न लाविता तेव्हा नव्हता गण, महादेव आणि पार्वतीचे लग्न लाविले गणाना। ऐसा आदिना आदिगण, तुका म्हणे सोहम जाना। ई शक्ती तार छ प्रभू परमात्मा। चार वेद, छो शास्त्र, 18 पुराण, तो पेले पाने बलाय। हाव? हाव। वस्तीन नायक करतानी नायक ठेराय। वाह। पण दिटू के हम गणपतीन बलावा विशाल। जरूर। आपण जर आज का वेगळो दकारो छ। का? से मोट्यार मोट्यार भजन्या छ, मज बुडो छु येर माई। हा महाराज। हा। वांदर कतराई बुडो वेगो तरी डोळी डोळी नाचच री। चालू कर विशाल। हा। कोण छ? ओ, क्लासिक छ। हा। ओ, तुम क्लास हाव छ। कसेर क्लास? तोन कळेनी क्लास काय त्याचं को? क्लासिकल। हा, हा। क्लासिकल भजन्या छ। बाबो, हा। आपणो सादा काम छ। एकटी जमान जमच काई। जमेन तो बकमन निकल रे, मोदी सदा जमा रे ढेर, उद्धव ठाकरे ही जमा रे ढेर। हा। वला नाकियो। हा। हाव, जमायन शेद आज, गमायन कुणास? कवाली जमतो ना, हवाली बोलतो ना गाडी। कर विशाल। हा। बोलावू गणपती मुखे दिरे मारो करिया। फूल में फूले लेकिन गुलाब जैसा नहीं। साधु तो हजार है लेकिन सेवालाल जैसा नहीं। कैक संत पिंजरेम पड़े विशाल। वाह। आसाराम सरीकेन कोर्ट पिंजरेम नाक दिनो। नाको। पिंजरेम? नाक दिनो। हाँ। वाह। बाबो। हाँ। जर चार कार्य आवेगे। वाह। कतरा? चार कार्य। पहिलो। मंदिर। दुसरो। माई मूर्ति। तीसरो। नागधजा। चौथो। ऊंचा कळस। कबीरदास महाराज को, आदमी बनना मुश्किल। तो साध कहाँ से? साध बनना मुश्किल तो संत कहाँ से? संत कहाँ से? वाह। बाबो, हो। साधु बकम छ। घणे छ। साधुन घाटो छेनी। हा। पण ती साधु वेन चले गे। वाह। आपणे देखत। हवनी। तपस्वी रामराव महाराज। अन एक सेवा भाया। हा? हवनी। सेवा भाया दिटे कोनी। कोनी। रामराव महाराज दिटे। दिटे। 85 वरस। हा, भूको। ब्रह्मचारी रो। वाह। भूको रो। रो। समाजेर सेवा किदो। वाह। झोळी करन आंध्रा, कर्नाटक, खानदेश, कन्नड भीक मांगो। हा बा। तीन वाता दोक लागो। दो। व्यसन, फॅशन आणि ठसन। येर माई मार समाज बर्बाद वेरो छ। वाह। हा? हवनी। समाज खूप सुखी छ। हा। समाज खूप सुखी छ। कैक कैक व्यसन आस विशाल। वाह। अंधारे म्हणजे कठीण किती तरी कठीण वेदा। का? चारी वडीन छचार लटा कतर नात्र काढ मेले। हा। ही कटिंग कुणसी आहे? कुणास कोंबडा कट छ। को वन साइडचा कोंबडा कट। हे काय आपलं झोपडाला हिंदू। पण विशाल, हा। खर वात केरो छु आस। हा। 100 एकर जमीन कमायेर काम छेनी भिया। का? 20 क्विंटल रू काढेर काम छेनी। का? फक्त औलाद घडा। फक्त। औलाद घडगी। घडगी। जिंदगी बडगी। बडगी। अन औलाद न घडी। घडी। बाप एक आडा पण बेटा एक आडा। वाह। आजेर काळेर गरज छ। हा। 7 वर्षेर कुंडारे दे मुसलमानेरो। हा। 50 रुपया, 100 रुपया करच। करच। आपणो 15 वर्षेर बोंग्या रे तो। ये आपणो पांड्या 21 वर्षेरो। चार आना घर लाई। 2500 ले जाव तो 1500 घर होता। हा। 1000 गायब करच। करन विशाल, हा। सेवादास महाराज भजन बोलन कार्यक्रमेन सुरुवात करा। चीर थोड़ा जानी हे जगत माथे। 12 वर्ष। फोकण्या। हा। 12 वर्ष केवाय। वा। भीमा नायक धर्मणी याडी। याडी ना। बालबच्चा छेनी। छेनी। हा? हा। शेजारी बाईर घर जावा। जावा। बाई, बालबच्चा ढाकलं। ढाकलं। बालबच्चा हेकनो फोकनो कानी र। कसोय र? हाव, ढाकलं। हा। जना याडी रोवा। रोवा। आंखी माईती धडधड धार लाग। वा। पण विशाल। हो। साधू संत के। के। शुद्ध बीजा पोटी। अरे, रसाळ गोमटी। आंबट चिंबटच्या पोटी। जन्मे चोटा चोटी, केरी झाड जाय, रोटा ले जाय रोटी। हा? अवनी। 12 वर्ष वेगे, पण बोलणो कसो? नरमोगार। म कोनी केरो, संत के, भक्ती आधी जोड पाहिजे। वागण्याची। शेती पिकवण्याआधी मालिश पाहिजे शेतीची। 25-25 हजार गामे परत कुंवारे भेटेच। का? मन काय मालम का भेटेच? पण तोन कस काय मालम 25 बालबच्चा? हो ना, आज म्हणा। हा। महाराज, छोरी छ काई ओवडी। केवडी? मार गामे साबू, केवडी? झुमक्याम? हा? देखे हे 3 बज लगा। गाणी हा। का? चार लाईन एक छेरी काई छोरी तारे? छेज लाईन एक, सक लाईन एक, छेनी महाराज। हा। हा? हा। सेवाभायार इतिहास एक विचार। हा। भीमा नायक जर चौके हुबो। तो घर धर्मणी याडी बला। कु बला? हा। नायक। हा? घरे सामु आव नी तम। नायक। चहा पाणी लेलो नी तम। नायक। जेवण करो चोकतम। ई बोलेर पद्धत। वा। आपणे चार चार बालबच्चा छे, नायक केन कस? के नी। तार वाया गो? कोनी, नुज मुंदड हेंड्रो चाबिलो कस? केती हो? हा? केती हो? भेसीती हो। ए? वाया केती हो? भेसीती। अ तार वाया केती हो रे? छोरीती जीवी नी रे। पण तोन काई केन बला? मन पिंट्यार बाबा। आगाडी पिंट्या गो यार, पिंट्यार बाबा। पिंट्या वची वचार कालावधी। 12-12 वर्ष बालबच्चा कोनी लोकुन। तो लगेच पिंट्या आयगो। कधी अशी तू? संदूर चढार चुनी। संदूर चढार। हा। आगाडी पिंट्या ती नाही ती। ना, घरवाच। तम पेलो पामण गेली एवढी द्या। दुसरो पामण अनु आणा जाणे ही येत ना काय? काई? कशी अडो तरी काय? तू 18 किलो आहे, कसे बाप मारला रे? काय? पेलो मळा पगोवी आहे। हा। दुसरो मळा पगोवी आहे। गो। पण कु काई बलातो? पिंट्यार बाबा केदी नंतर एकला? पिंट्या आगाडी कु काई आयगो? आता 12-12 वर्ष बालबच्चा करे पिंट्यार बाबा। वो आगाडी, आगाडी, चार छोमीदार आगाडी काई? हा। जना कशी काय रे, तुम्हाला सारे नवीन नवीन प्रोग्राम रे मुली रिसारे चालतात का? 10 मिनिट गणपती मंडळ कशाने मुंडी झटको मारू? कशानेच मारी? कसे मग गप को लाईन ची लिखित मुंडी झटको मारू? हात पकडत के चालू सुबा। तर दुसरे हात पकडायला तू बस। दुसरे के हात पकडेवाला। लाईन चली गई तो पत काय किया? हा, पत कशाने? आपण संस्कृती आता चुकरी पहिले। पत? आता बुडकाम। या त्याच्यात बुडकाम म्हणजे त्याच्यात चुकरीच कत। आपले घरे सामके झुमक्या मातेर लोक घणे खराब छ कत। अतेर वात कोनी केरो। हा। घरेर वात। आणि जायन मोटरसायकल ला मिलूची। काय करेन लोक, काय लोक आणि आचेच मग पतो काढली। मग चलो आता गाडी पाडी। अतेर लोक आता आचे छ, विचार। कतेर? अतेर उंबरदडी। हा। एक नंबर। फक्त गेटेर बाहेर निकलत होता। कोणी कोणी काहीच केली नाही। पचकळत तो। हांगो करणी महाराज कच, का हांगो करणी महाराज? अजी। हा, लोक तो हुकू काय मग? हा। एकडा भजने आजकल तुम्हारा आई, पण जगदीश महाराज पाचवी घ्या। के ना? जगदीश महाराज। क्लासिकल सेट पर शेवटी। हा। शेत क्लासिकल घ्या। पण तू एकडा बलाल, पसता रे तो। मन नाही बला चालत। अरे, तू जवान बालम बुडो आहेस कसे? मग बुडो छू। अरे फोकण्या, परमेतन देखे ना बुडो छी। किती बुडो छू मग? के ना? मन? कोण देखे ना? तो कुठे देखील आहे? करिश्मा कपूर। करिश्मा कपूर? हाड, हाड। कुत्री कुत्रा सांभाळले, आता जाऊन चर्चा करू करे। बुडो, बुडो काकीची मग। अरे, पण से त जवान छ, गौरव महाराज जवान, बबलू महाराज जवान, जगदीश बापूर तर विषय छे बघ। कुवारो काय? कुवारो कोनी केरो। शेव आहे, फक्त पुरे ढोलक्या कुवारे छ, काय कळतार? ई वसोस। हा। उ येरो अभय वसोस। हा। जितू रे काय? वरे कोनी आता? उ तो आज जबरदस्त दसारो तो। 25 ढोलक्या कुवारे छ, मग चक पेपऱ्या पाचू। 25 ढोलक्या। म्हणजे जाय। कर विचार। हा। 12 वर्ष वेगे। हा। पण बोलणो कसो? नरमोगार। नरमोगार। हा। बाबू, हा। जे नरमोगार बोलते भी है। हा। सुखेती संसार भी है। भी है। वर औलाद एक दन कमी आयेवा। कमी आयेवाला सर। वर औलाद एक दन कमी आयेवाला सर। कारण। वा। सेवाभायान भजन कतरा वर्ष कळो, विचार। फक्त 11 सालेम। कतरा साले? फक्त 11 साले। आपण कतरा वर्ष वेगे? हा। आपण? हा? 68, कोई 35, कोई 42, कोई 36, कोई भजन केन तो? भजन? हा? हे सांभळ्यावाळ्यानं कळरोच नी। कोनी। हा। 13 कोटी पाप कट जाय, भजन कर। एक घडी रे राम। उ घडी लाभी। वा। भीमा नायके। हा। उ घडी लाभी सेवाभायान। हा। उ घडी लाभी रामराव बापून। हा, उ घडी लाभी वसंतराव नायके। वा। आपणे ग्रामपंचायतीन एकडा निवडन देत तू। देत। एकडा। हा। सारी घरेर भाषा बदलता। कसो काई? बाईर घर जोडी सरपंच बला। हा। बाई, हो। सरपंच कत छ, यो लोकून तो हातो छेरी नाम क्या? काय हो? रातेर चारेन मारथनी सोय दे। हा। दियन हा सरपंच कच गो। हा। पण फुकट थोडी दिले। का? 3 मिना सत्यानाश बायलर करायचा। हा। हम दाळेती खादेच। हा। हा? हा। अनु कचो। पण तमे पदे ना सर खाऊन लागे वाटत। कोनी ईशा? हा। हमारा त। निवडन लाय, 6 मिना रखा। के ना? गला लाकच ही बिलो। हा। माजी कर राखस। युट्यूब चालू। हा, युट्यूब तो चालूच। सांभाळ ले सरपंच, दबा दबान मारेचू। हा, दाबे दबाई, दबाई नाही विशाल। हा, मग युट्यूब चालत नाही, युट्यूब वर काय? युट्यूब मारला रोजच विशाल। कालेनच केलं होतं आम्ही शंकर सरपंच रे बाप. काय केलं? दसाळेस मन कला झुमके आले। हे हो, असं. ठीक। डायरेक्ट दोन। करू विशाल? हा। विभागी दो देव धार। विचार साधु संत के, तेरा कोटि पाप कट जाय, भजन कर। एक घड़ी रे राम। एक घडी. वा. भजन पूजन कशासाठी? माणसाला माणूस घेण्यासाठी. भजन पूजन कशासाठी? साधू संतांचे विचार घेण्यासाठी. भजन पूजन कशासाठी? रातभर बरकावण्यासाठी, झालेले पैसे घरी नेण्यासाठी आणि हाटबाजार करून खाण्यासाठी. हे, पिसा पिसा मत करतो जो तू। मग काय फुकट आहेच की? पिसा घणे कमा लिदो विशाल। कोण? मग? हा, माते लट्टा छेनी, कसे पिसा? लट्टा होतीच उकडगे पिसा कमा कमा। होती कोनी उकडे? हा? सारी माते मुळी वावान उकडगे ते। हे, मुळी कोनी रे? हा। परगाळ तर मला मग काय केलं तो? काही? हा? मुकेश अंबानी कुंडार वायाम गो तो। मार भोजाई होती, हेलिकॉप्टर दे मेली। नीता अंबानी, नानक्या का करती? हा। कोनी? आणि विमान आहे मारशीला बी पुत्र गो। मतार काकीन तो कोनी लेगो? का? ओर हांगोळी कोण हिंजल दी? हा। ओ। मन कला, नानक्या काय आयर लाय का? काय लेगो तू? मग काय साधारण हार ले जाऊ काय? हा, हा। 440 करोडे हार लेगो ओर कडे। कतरा? 440 करोडे। महाराज, हार कवडी वेती? हार 3.5 किलोमीटर लांब। हा। हा। ठीक लेगो। हार गिर नाक दिन वाया लागतो। केर गळे? मारे। बाई मनक्या, हार बाई मनक्या गळे? 3.5 किलोमीटर हार काय बाईर गळे जा काय? गोळा केलं रे नानू। आप गोळा केलं। जेवळ जेवळ येको। केरो? टांडेवाळे रो केरो। जेवळ टांडेवाळे रो सुद्धा। आराम किदो, 4 वाजता उठो। कोण तू? हा। राकेश? हा। सात आठ प्रकारे भाजी, एक गडबड किती हो? हा। मन कला, नानक्या। घोळ भाजी होती का बाबा? काय? घोळ भाजी। वाहणारे गेलता गाव रे, बोलवाला करून खादे। हा। मन कला, नानक्या। हा। चाबी ले जो तो कला संडास। चले गो। संडास सोने। हा। सोने संडास, मन संडास आव का? तो कसे नाही तू? निरा फोंबोळ्या धास्यावाळो माटी। हा। 3 घंटा रोयो। का? सोने संडास, कुदाळी छेनी काय, खोरेन काय करू रे? तू म्हणजे खोरा कुदाळी झुडलो तो काय होतं? लाय सारो। पण तुला आता मार घर संडास छेनी काय बाबा? हा। मोदी दिनो 12,000 रुपये, कवाड खाके भंगारेम सर। हा। दी ईंट समको। हा। साडी लगा दा, हमार घर पामण कोई हांगोळी करे। हा। का? मुच भांदे र हटती साडी मेल दे र। मायकून छेर मेळत छेनी। हा। करण करू तर सुब्यान करे, मग झुमक्या बेसले बघ महाराज। हमारा पामण हांगोळी करेन रेचनी। कवाड कोनी तो वरती परन परती बरना। हा। बाटली माटली वन अटकन री तो ठीक। नहीं तो हांगोळी करायला मुंड्याला। कवाड छेजनी करे करे सुब्या पर। हा, छेनी कवाड छेनी। करे विचार। हो। 12 वर्षां भजन कळो। कळो। केना? 11 वर्षां। सेवा। 11 वर्षां सेवा भाया। काय महाराज चमकरोच क्या होते तू? केना? बालिक बालिक बजे। बरे। काय चमक मत, हिम्मत पकडत रहो तू। चमकरो कोनी मग? हा। बोले विचार वही कना बजाळे मग कतरा दिन बोलायला जा भागे ना मररोच। हा। समाधी लेरो डायरेक्ट। पण हमार तीन दिवस काय महाराज? समजा कोणी एखादी एखादी। पटल्या साले तिसरी ओळा की पता आपल्याला। सालेत कोनी? हा। तर भजन शिकावनी काय, तमार औलादेना का भजना कितना जमेनी। हमार एक छ रे मनक्या। कोणचं? काय बोले नाम काय? रेले भाई। डेढ सिंचू। तमारे देखो मागे 3 तारखेला मरेवाळो। मागे मी नाही. हा। जतलकच मरी, उतलकच मरच बाबा, आपलं चालत आपलं भजन। करे विचार। सगळं 1500, 1600, 1500। सेवा भाया, 11 साले भजन बोलो। हा। पण खरे देव। याडी आणि बाप छ। याडी आणि बाप छ। तोन जन्म देवा। याडी आणि बाप छ। याडी आणि बाप। वा। तोन डॉक्टर बनायवा। याडी आणि बाप छ। हमाला आत्मा अंगार शेकरो, नोकरी कला, मार छोरा लेक्चरर छ बेटा कला। वा, 1.5 लाख रुपया पगार छ कला। 1.5 लाख रुपया पगार छ कला। मारा तो जाते वे तो 50,000 झल्लेच कला। हा, हालो करी। लबाडी मत कर। हा। कारण? हा। खरे देव याडी आणि बाप छ। बाप छ। खरे देव? याडी आणि बाप छ। कवडी सेवा करो। वा। कतराई देव धोको। धोको। पण खरे देव याडी आणि बाप छ। मा टाइम येतो आगो, एकच भजन बोलू छू मा। हा। याडी बापे बद्दल। हा। विशाल? हो। खरे देव याडी आणि बाप छ। लोक बेटा सारू नवस करेच, बेटी सारू? बेटी सारू। बेटी सारू कोण नवस किदो, मेरे ऊपर हात करो बे। हे, पण कसे बेटी बेटी वेच। होळे मेले मेलोची बेटी वेच। मजा कोनी रे, चार छोरा वे जरा एक छोरी लिदो। छोऱ्या छेनी, छोरी एक ही छ। बस अडको हात काही उंच कर दी छ। छोरा सारू लोक बकरा कबूले। छोरा सारू पेढा वेटे। पेढा वेटे। साकऱ्या वेटे। जिलेबी वेटे। जिलेबी वेटेनी। छोरी वेळेस। हा, हा। हा। किदे नवस मागे देव मागे दास। पुढे मागे। शिलापेर घरेम याडी बापेन निंद कोनी आरी। वा। RCC घरेम रोरेच। रोरेच। औलाद जर आच न री विया। वा। इस्टेट झिरोच। झिरोच। इस्टेट झिरोच, झिरो। कतराई कमा। वा। फोर व्हीलर हिन, टू व्हीलर हिन। हिन। हात जोडून विनंती बेटी मंडळीना, हुई सेवा मेलू तमार चरणे कना। हा भाई। माफी मागू छू बेटी रामाना। माफी मागू छू बेटी रामाना। जय जय भारत, जय श्री।